В селении Аршты завершилась реконструкция кладбища. Работы провели на средства фонда «Возрождение» в рамках договорённости главы Ингушетии Махмуда-Али Калиматова и президента группы «Сафмар» Микаила Гуцериева. Благоустроили всю территорию кладбища, отремонтировали мечеть. Что ещё сделано, расскажет Адам Мерешков. Реконструкция этого кладбища в селе Аршты началась в мае текущего года в рамках второго этапа программы благоустройства мест захоронений, финансируемой из средств фонда «Возрождение», который создан специально для Ингушетии президентом группы «Сафмар» Микаилом Гуцериевым в рамках договорённости с главой республики Махмудом-Али Калиматовым. Первое, надо начать хабалрен. Эггара рельефни хала моттиг хилар, сложносташ хиннай тхо даьннача. Потому что 1200 метров почти никъ боаккхаш, из никъ хьа ца баьккхача, миксер хьалтӀех, трактор дӀатӀех, техника цхьаккха тайпа, фундамент залить е, цхьаккха аьттув боацаш, из никъ ца баьккхача, никъ баьккхаб цо на 1200 метров. А ший забору протяжённости 1480 метров я. Просто укхаза яла карта яцар даже, жӀали дехьа кхоссалуш даже метр, метр 10 хас, метр ма яц, дӀадехьа кхоссалуш йоах жӀали, из ма яцар укхаза карта. Проложили асфальтированную подъездную дорогу, а значит, сопровождающим усопшего в последний путь больше не придётся преодолевать путь до кладбища через грязь и слякоть. Ворота тут с двух сторон. Их объединяет вот такая площадка с парковочными местами площадью 800 квадратных метров. Удобства для посетителей кладбища тут создали повсеместно, что снаружи, что изнутри объекта духовного значения. 95%, можно сказать, деррига чурташ оагӀордаьннар. Ахкер никъ, бӀаргагуш ба никъ, 3,50 шерал болаш, никъ бӀаргагуш хьалчубода шоана, кашмаш жикъ олдани. Хьаллахе тӀа 15 на 15 площадки. ХьалчувоагӀаш дац, юхаверза голаш, кхо е машен хьалчуйоагӀа, чурт хьалчудоагӀаш хуле, нах хьалчубоагӀаш хуле, хотта болча хана, лада болча хана, паргӀата, хӀанзарча паргӀато юкъе. Хьалха е мишта яр, е вход яр? Яцар, вообще яцар, е моттиг яцар, вообще вход яцар, вороташ яцар. И дополнительно хьатӀа е вороташ. Посетители кладбища могут совершить намаз теперь и в обновлённой молельной комнате. Здесь провели капитальный ремонт. Кроме того, создали навес и пристроили помещения, в том числе для хранения хозинвентаря. Вся необходимая утварь уже закуплена. Все благоприятные изменения, произошедшие здесь, по-настоящему тронули местных жителей, которые пришли на открытие кладбища. Кулг тохар ма дӀадувца ховш доацаш кулг техад укхаза. ДӀадувца ховш доацаш. Хаза баьб болх, дика баьб, дика болх, массара хестош бар, хьалвена хьа бӀарг ца дайча, саг тешаргвоацаш, хаза болх ба ер чӀоагӀа. УнахцӀена болх ба ер. ТӀаккха ер болх шоаш байтарах тарра, укх балха кулг цар кховдарах тарра, Дала дуненна, ахиратна болча юхькӀаьмнех шоаш Ӏалашбоалаб-кх уж, весела хургдараш. Карта, цӀа болх ба, хьабаьхкача нахана, дий хьона, дакъа дӀадолла паргӀато, ламаз эца паргӀато, чу Ӏаха паргӀато, массахана паргӀато, е никъ укх эшти таххалца хила йоацаш йола паргӀато хилар тхона укхаза, дий хьона. Тхо кхар ма яхарий, дий хьона, кхо хӀаманах, дий хьона, дӀадувца ховш доацаш, хьисап далаш доацаш, иззал бохабоалаб-кх уж бана, дий. Кхоза а бана, укхаза гӀалгӀай чу мел долча метте а бана, кхыча да ара дӀа мел лелача метте а бана, цу ламашкахьа а бана, из цун кулг дӀа ца кхоачаш моттиг яц-кх, дий хьона. Кхы хӀама дий, цу ЖайрагӀа хьалвалар, цу ЖайрагӀа цу динарг дувц-кх вайна, дий хьона, дий. Из фу да, паргӀато я, дий хьона, паргӀато. ПаргӀато, дий хьона, паргӀато, дий хьона, хало, дий хьона. «إن مع العسر يسرا» аьлар-кх, цкъа хало гайта, паргӀато ма гайта Дала, дий хьона. Из паргӀато тахан хьаеллай вайна Дала. Ӏилмаш хьаделлад вайна Дала. Даха-даха моттигаш хьажа, е никъ, дий хьона. Хаза цӀена лаьтта-кх вай хӀанз, дий хьона. Хаза цӀена, хаза болх ба-кх ер, дий хьона. Дала декъала войла-кх из, дий хьона. Дала барт цхьа бойла. Уже глава администрации села Аршты поделился: с благоустройством объекта духовного значения изменился облик всего поселения в целом. Юрта чӀоагӀа сел яьккхай укх кашамаша, цу керта, кхо йинча кертаний, цу динча цӀенош, хӀана аьлча сона тӀехьашка хьал юрт кхы дӀайийкъа моттигаш я баха безаш. Хьалбода никъ ха ма лой шоана цо Ӏобиллача асфальта. ХьалтӀех волаш, ког баьхка бегаш боацаш, хӀама дегаш доацаш. Сона даггара чӀоагӀа баркал ала ловр Микаилна, тӀаккха тха юртара Исламас аьлар-кх хьа ца йола. Нагахьа санна паччахьа цу Микаила барт ца хиларий, иштта хургдацар ер. Цу паччахьна Дала сагӀа дойла ала лов сона, цар барт а хилла, цар цхьан къа а хьийга, е болх хьабайтарна. Масштабные работы по реконструкции мест захоронения охватили республику с 2023 года. В рамках первого этапа было отреставрировано 42 кладбища. Благоустраивались как мусульманские, так и христианские места захоронений. Второй этап стартовал в апреле текущего года и продолжается по сей день. Попутно благоустраиваются мемориалы, памятные для ингушского народа места, а также объекты культурно-исторического наследия. Для молодых людей открываются больше перспектив, создаются рабочие места, регион становится привлекательнее и для внутреннего туризма. И всё это, как отмечают уважаемые старцы, следствие тандема двоих человек, старающихся на благо республики. Не то что о меччи эрсти чу, эрсти чу ара йола кхыча юрташкахьа, Назрани Ӏадин дин да дёна, Северный Кавказ али шолар дёна, иззал дин я кашанаш тоадеш, я маьждигаш деш, не то что кашанаш, наькъаш тоадейтан, маьждигаш тоадейтан, доач маьждигаш, маьждигаш дана, деш хьалда низ боацаш болчана, гӀо деш дана, царна маьждигаш дейтан цу саго, паччахьа царна барта олаш, хьабан болх бу ер дёна. ТӀаккха ер му бол болх дёна, хьабан «يسارعون إلى مغفرة», я Дала Къуръан чу, юху. Шайн гешт дергах сихо йилаш, гешт дергах сихо йилаш, му «يفعل الخير» дикдар хьадар, дикдар хьадар хӀама. А дикдар хӀама хьа ца дича мара, Дала хьона маьл язъеш бац, Дала хьо дёна ялсмале чу гӀотташ вац. Дали дёна, алхьамдулиллахӀ, Дела реза хулийла цунна тӀаккха юха дёна, Дала сий дойла цунна веза хила волча АллахӀо, Дала тӀехье беркате йойла дёна. Дала веза хила волча АллахӀа, ишсан бола къонахий, ишсан бола нах дёна, Дала эша ма бойла элчан умматах дёна. Микаилан къаьстта дий хьона дий, цу дина, цу барга гӀалгӀай мехка бина цу ер болх дий хьона, кхуза бина ца эш дий хьона. Тхона цхьаннахьа ца беш, тхайна бина аьлча хеташ, иззал чӀоагӀа дий вӀашка кхаъанаш дохаш да тхо, укх балха доккхий деш дий хьона. Дала дунен, ахартен воккхий войла кхаза. Амин. Дала ший ма лелош хӀаманна Дала беркат дойла цунна, цун накъосташна дий хьона дий. Амин. Рицкъ мишта лу яхар Дала? Е из декъала волу яхар, цо цунах хӀу дан хьажа лу яхар Дала рицкъ. Дунен ризкъ кхера, ризкъ да оза дӀадахийтар. О Микаилас, е рицкъ, и Дела реза волча агӀора дӀадерза дина, цо хьабеш латтар, боккха болх ба. Ер болх дий хьона, Дела ший воацачунга дий хьона, иштта цхьа Дала дий хьона, са дегӀ дийнал къонахчул, комаьршал, шиддар Ӏочу а диллан дий хьона, иштта цо хьа ца бича, сагага ший бола, шийга бола болаш болх бац. Дала дукха вахавойла из везан Дала. Дала могаш-маьрша лелавойла из везан Дала. Салам-маршал а дар аз цунга мара а йолан дий хьона, хӀанз сайна из хьоахавелча. Адам Мерешков, Белял Ахильгов, «Магас 24».